Kidi wun a nyi mi a pwøj mø Jwøk odhwang ba mi gøn mer mi dwai kol, men ba mal cäng Jwøk kì dwai kol. Mal cäng Jwøk kì dwai kol. Yø cog dwai kì ji run. Cog dwai kì ji run. Dwai kol ba dwai mi kì pwødhe nyi be ba dwai mi ne yøng ca lip. Na mi ne pwødhe. Ne ka ru mi yø. Yeah. Ka ja lip. Wiye ba pwøj ceg. Ba cam ma myër. Amen. Ba dwai cam ma myër. Amen. Yeah. Dwai nyi par or yien piny. Nyi par, bene kal myër ka thyew. Bene kal myër. En ci ka, en a yiko kal kwøb myër. Amen. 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 Pidho mera kuma dwang car kì pa jama gwøg Jwøk kì ji run men ni ben gøn. Gire ka wana cog run. Adwa ba dwai nyen, dwai ko lubi ye kì ji run men ni ben gøn. Kì nya köbbi Jwøk ken run men ni. Ba Jwøk mi yeb yo ken bung yo. Yeah. Jwøk mi yeb yo ken bung yo. Ya gan ko ji mo do gan tel gan mo ni ko wul gan wa ca ga dio ken run men ni. De ba gi per ko teg ken Jwøk di la jama go we ken run men ni. Ko lo nying wo ba yeb, ji di wo ba yeb. A jama ma dong a go Jwøk kì ji run men ni. Yeah. Pidho mera ko men dwang car kì wa wan i ji cog dwai kì ji run. Men ba mal cäng Jwøk. O cäng Jwøk a døng bole. Døng bole wa orun thum. Ko ba ken orun rum. Orun thum. Orun thum. De o døng ba thyew ba kanyo wan men rang ma di cäng thyew. Amen. Pe nyal ni, nyal Yal tøng men a yï wänyi rang odi cäng tin. Keny-a ceg kwäj a nyuɔn a thier a døng Jwøk møde. Amen. O Jwøk a bene ceg kwøb ko ceth ceg a yï kwøb keny-a ba Jwøk men dwøng car. Amen. Ba dier. Ba dier. Wen thia köbbi Jwøk a ber run 70. Amen. Run 70. Men a yïg a köbbi yie, men a yïg a nywag yie. Kipa kwøb tim ji Cøl ki kwøb døg yi piny gen ki bang run 70. Wa tyeg a run 69 ki run men. Ba 70 gen ba run obï. Run obï. O wa be wa ca thik ki ji run men ni. Ka ji ba wang kak ga nenin a dwa tim. Right. Ki pa ka ceg a ki mon run men obï. Ki gwet. Amen. Men ba gïn me myër car ki pa anen ka nyo bene, nyo tum run 70. I yud ceg ri rumi ki tin. Wol tum ni ge ben. Amen. Wol tum ni ge ben. Pwøj a mø Jwøk, ni mi ka rumi kwøb mi nana, ken nywag mi di cäng kali jal tøng Yeremiah. Nyingi nywag ba ken, a ka yoda ceth kinni. Kwøbbani kääl a yi Jwøng a Ácwääj. Ka yoda ceth kinni kwøbbani kääl a yi Jwøng a Ácwääj. Yi Jwøng a Ácwääj. O ba gi per gø teg kì møn thyew ka nywag a kì ji wäny men ni oköbbi na kwøb ngø a yudin kì kali Jwøng a Ácwääj a ri gø cung yi. A ri gø gø gi yi. Kipa møg a yie wøn, ken møg ni yud wøn kì kali Jwøng a Ácwääj. Bene ber møg ni cung kì bølu kì keny ni. Teg per møg ni. Teg per møg ni, kipa omi yie yod. Kira ngø kwøb Jwøk. Yeah. Akur ngø wør gø wa, o ngø dwadin kino ko kømmi yie. Amen. Ki bere ji køn. Amen. Ki bere ji køn. Tyel gwed ba gwed Yeremiah, gwed 32, kwan 1 gïri kwan 44. Ama ba gïn be myër car ka kala ko møgni, ka kala ko møgni ki dhø Cøl. Ki pa, yeah, gen na ya ka English, ka, yeah, kal ko møgni ki dhø cøl. Ken ki die Jwøk ya kwøb ko wa yi dhø ceng. O ka, yeah, ko ben ki gïn ki dhøg men ba dhøg yi. Yi ca nyieng piny døj. Amen. Nyieng piny døj. Ba gïn myër car. Dø ka kal ko møgni ki cog run. Kipa yi cog run a ko ben ka gwøg ki jammì nyän. Amen. Yeah. O yïb ki yöö keny-a bung yöö. Keny-a bung yöö. Wa nen yi cog run. Men a köbba kì yi kwøb run 64 mø ke be thum. Wa ka be cie kwøb thik kal. Atyëng, atïp. Atim. Atim, atim. Kì ji run men ni. Kì ji run men. Wøn men thyew ba møg gwed a rume, pe dhø kwøb, or yien piny kere, mi ba par gøn, yien mø ben kömi la ba mø dhwödha mø kedha. De mi, yeah, ba par gøn, kina ngø, ci gwøg Jwøk ki bere. Ki bere. Keny-a wør gø wøn kyel kömi la. Keny-a yie wøn kyel ben kömi la. Ben thyew. Kömi la, ben bi kömi la, ba pa ngø. Ba pa ngø. Ben gøn, ki teg para dham. Wøn en ka rume kì ri møgni. Wa kedha, e ji run men a köbba Jwøk men ni ba, men kedha ba møn, men kedha ba gwed. Wa ngany wa kì ru, gër nyi ceg a yidhi rum mød. Gër. Kipe keløg gër me yïn ócïb yïdhi rumi, e gïn okømmi kodi yï. Yï ca kwa piny, yï jammì gï. Yï ca kwa piny, jammì gï. Ba gïn me myër car, o teg per møn-a thyew kì cäg dwäy menani, yøl mal ceng dwøg kì jø dwäy. Kipe tyel mangeny, cang-a wa ji møg-a yïëy, wa bi nyi ruma yi kwø, wa para ör yïn piny. De ji mangeny, gi nyi tödø, yi jammì dwa gwøg. Jammì dwa ngeu. Jammì møg-a dwa thiki ji. De gi ba rum ken teg per dwäy menani. Teg per gø pa pa gø, o nga kwøbbi Jwøk. Yeah. Nga yuda kan akwøbbi Jwøk ceth ki bere. Ki bere. Akwøbbi wa. Yeah. O yïn per gø teg. Per gø teg car. Per gø teg. O ni mi ka kwøbbi kene wany mi di cyäng men ba wany mi døngi Jwøk. Amen. Døngi Jwøk na tyer, ki tyer, ki døngi. Amen. Kipe Jwøk na ceg ki kwøb. Amen. Dhanhø bï bøl gøn ni kwøb, kwøb døngi Jwøk. O Jwøk bï ceg ka lu dø lok kede, kwøb, kwøb døngi. Amen. Kwøb ka beri gøn. Amen. Ba dier. Amen. Amen. Ene kwøb ka beri gø ki run mø, men a tumen. Amen. Amen. Ba dier. O wör møgø di, ge kiew ki nywag men ge pa wör møni ge nyudhi en Jwøk ki dhi lak o ya nywag re gen, ki run ma døng adhe. Ki beri ji Cøl. Ki beri ji Cøl. Ceg ki wïj døng gøn. Kidi dhanhø cwøl Jwøk ba dhanhø yøw. Møg-a nyudhi Jwøk, kidi wör møgani. O møni thyew ka døg wör møni lïngi ka kala kømmi wänyi menani. Ba nyudhi thyew, men-a köbbi Jwøk, kidi dwaddi deg møg-a pödh gïn ceg ki kwäj ki ber rädh, ki ber jyäg, ki ber ji, ki ber piny. Kipe dwa koro ji, ki dwöög gen, wiy tungi di yen. Amen. Wiy tungi di yen. O jammì dwaddi gwøg. Ki piny Cøl, ki ber ji Cøl. O gwøg gen, keløg wa dwöög tungi di yen. Ka ci gwøg ka jel, kipe wa ko jaggi, ba jammì kømmi läb. Ba gï per gø teg pa yod wa kì kej wøgø nen, ba gï per gø teg ka köbben kì wa dwa kwäj. O ba yedhi cäng bënn, wa ba nywag kì yedhi kedhi dwäd møg-a pödhi wa dwa kwäj yedhi cäng bënn. Ki beri akud angwen møgani. Akud angwen. Akud adek ki piny. Akud adek ki piny. Yeah. Ayøl, rädh, jyäg, ki ji. Ken wøra be wa bøl Jwøk kì dhi cäng. Ber ki ber, wur møgø ni ber. O da wur møgø ni keny-a nyodh gø kì dhi läg. Ki ji løng-a løg gen kì dhi läg. A be gïn mër car. O be wa mer pyëw. Dwøng. Di wat. Ko kì dhi läg møgø ni thyew kipe dhanhø møgø ken ocuggi per keny de. Ywa nyodh gen ba kì dhi ngø. Wur meneni keny-a muuj yi Jwøk. Kì run apödh, ywa nyodh yi Jwøk. Ba ken pac, abede adhudh mal. Abe ca gwed piny mød. Abe ca gwed piny mød. O ka rume ki gwed piny. Wur møgø ni cäg. Wur møgø ni cäg. Ba na dhudh mal. O dhudh mal. Ya cøl-a dhudh mal. Ka dha bang gøn. O wur møgø ni kipe dhanhø men olïng gen. Wur møgø ni köbbi wa ki ber piny mie. Amen. Kiper ken keløg wa oyie ki pinye. Kinni døje yøng yi pinye. Amen. Ka wa rume dwøg wa yi pinye. Amen. Obede ba døj kì bere. Amen. Ba dier. Ba dier. Ba dier. Ko jamo Jwøk, o wa ke beling wur. Amen. Nyinya. Tede, kochibwa, ichar. De, nyodwa, wiye. Wo yelo en, ke jama jadwa. Wo yele en, ke jama abalwa. Amen. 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 Kwajwa wiye, en yie teg. En okønywa, ki møg dhalwa. Amen. En othodhwa, ki møg dwadwa. Amen. Wø wi wøn i ba pwøj ki pa dicäng, i ba pwøj ki pa døj mi, i ba pwøj ki pa dwäy men nyan, i ba pwøj ki pa jammi møg-a nyudhin ke ye run men ni bën ngøn, Wø. Ngan-a yie de wang ma nen alith. Ngan-a yie de yïth ma lïng alïng. Ngan-a be yie de pyëw ma akap akap. Wø, døj mi nyi thyer yi. Yith cäng bënn, kere jammi bënn, ke wø tung ma ban. Dwäy men ni, Wø. Wø pyëdh wøn, lug wøn tung de yïn. Kiber jam møg-a dwaddi yi kiber wøn. A dwaddi yi ken ogwøg yi wøn, Wø. Ki nyi par wøn mad mi men-a nyudhin ka nya wër wøn kyel kom lab. Wø, e wëcci ngøn kere møgani. Ka jugi ji cal, Wø. Ki dhanhø ben ki kom lab. Ki pa ko tung meg, dwäy men nyi kwany. A dwäy mi tiri røw. Dwäy men-a rum ji ki kwøj ma dwa ngew. Dwäy men nyi käl orang, yidh käl. Ki pa ngø dwadd, yidh kyel. Di wödh wun nyi wël, ken dwäy men-a ni. Ba dwäy men nyi nyodh madh mi. Dwäy men-a nywag gøn madh mi. Dwäy men-a nywag gøn mer mi. Abedo kidhi mere pëth. Ki pa madh mi nyudhi wøn. Otek per wøn a nyudhin ka nya wër wøn kyel kom lab. Ocar bebe meny ki ji muth. Dwäy men-a ni ba dwäy mi nywag. Dwäy mi mere pyëw. Dwäy mi muny røw. Dwäy mi gøg wat. Men-a per gøn teg. Pad wøn kere møgani. Wø, ka kedha run men-a ni ba thum thyew. Pad wøn, wøn a ji Cøl. Ka pa wëy tung akyeli. Wa jaga rumi kär. Ki rumi dit. De men-a ba kär kom lab, ki dit mi kom lab. Omøg wa møgi, nyi jammi piny. De pele wïj, ki lej wïj men-a bie käl amal. Bung me gwöd kere, bung a dud kere gøn. O nyi käl dømmi ji. Kär men-a käl pan-a mal. Nyi bëëd a gyëdh kì ri gøn. Nyi bëëd a ywööm kì ri gøn. O nyi bëëd a mer kì ri gøn. Nyi dømmi ji. Wë rum wøn, wøn a ji Cøl. Wë ge dwöög en tungi di yïn. Wë yöm wë yï. Wë yï bï. Wë yï göög kì ji bëëd wøn. O dyër mi, møg-a kääl yi gwany mi, yi gï cam nen, ki pig nen. O nyudhi wøn, o wødi dwøn ki käp, kì ji taab menani. Wødi dwøn ki mäth, kì ji thägi menani. Wø, dwäy menani, car mi meny, kì ji kääl Cøl bënn, käny di gen. Ka wë rum gen jaggi yï. Kwaay wøn, ka wø døm yïn kì ji nywag men. Yïn a wëy kwër. Ma yïn a ba midhi mi wøn. Kwør leb wøn. Kwør leb wøn. O møg-a nywag wøn ceth. Bira møg-a kääl yi wïy. Kì pan-a mal. Kì bira nywøl gøn. Kì bira nywøl gøn. Kì nying Yëso Krïstø. Amen. Amen. Ka yoda ceth kinni kwøb ni kääl-a yi Jwøng-a Ácwääj. Amen. Ka yoda ceth kinni kwøb ni kääl-a yi Jwøng-a Ácwääj. Amen. Ba møg-a yïëy Mary. Ba møg-a yïëy Joseph. Ba møg-a yïëy. Yi ngan-a yïëy. Amen. Kit møg-a köbbi ni Jwøk, ba møg-a kääl yi gøn. Ba møgani a yode Paul, ba møgani a yode David. Ba møgani a yode wødi bang. Amen. Ba møgani a yode Samuel. Ba møgani a yode ngan-a yïëy. Ngan-a yïëy. Kit a yodi ceth. Yodi ceth. Kit kwøb ni kääl yi Jwøk. Bong døg cen. Bong pyër. Ba møg-a kääl yi Jwøk. A yod yïn. A yod yïn. A yod yïn. Ji ca kwødh bøli ki møg-a kwøb yi Jwøk. Wör møgani ge, ba wör per ge tek, wör me myër. Ba wör mø pwöny. Mø pwöny. Ki pa Jwøk wø kønyen ki jamm-a dhal wa. Wø thødh en ki jamm-a dwaddi wa. Jamm-a kïëw ki møgø. Amen. Path jamm-a ben, jamm-a kïëw ki møgø. Jamm-a kïëw ki møgø. Yes. All right, jamm-a kïëw ki møgø. Amen. Wang idha, ini wang Jeremiah gwed 12, orøng aga ben. Gwed 1, kwan 1 gide kwan 44. Kala gide, mer kede, mer de nywag, yo kang be wan, okay. Kong ben. Teg per møg, teg per kwøbbi ken ka yodi dhanhø ceth. Amen. Ki pa mini ba amen. Amen. Gïn-a yodi ceth. Ni mi ka kwøbbi ken ka yoda ceth. Bong pyër kì ri køn. Amen. Ba yïn, yïn a yodi. Ka kal møg-a bï mal kì leb ben. Ki pa Daniel. Yïëy kinni, bene läg møgani. Bene läg a läg yi räth. A yodi ceth kinni, ba Jwøk a nyudh läg ni ceth. Amen. O gen kinni ba dyër. Amen. Ba ka bed kinni yodi ceth. A yodi ceth. Ama ko ba Jwøk. Odwøng-a yïn o yï ngan-a yïn wi tøw ki wan. Adi yod ceth ki dyër. Kì peri teg yi Jwøk. Yï omar yi gøn. Yï ba nyi Jwøk. Møgani tyel gen adi yod kì døj. Mar men-a mar yïn yi Jwøk. Amen. A yod yïn. Teg peri. Mar mar yïn. Miye nga miye gïn yi Jwøk. Tuda cwøl yïn yi Jwøk. Ge di yod. Yeah. Ge di yod. Yod møgani ro wïyin. Kì run møg-a bëëd yi kömi läb kenni. Ge olwøngi kidï ngø? Ge olwøngi kidï ngø? O, ka rum møgani ki løg en kinni ba dyër. Amen. Anan dhanhø men-a yïëy nyi lïngi yïn ki møgi Jwøk. Amen. A yodi yïn ceth kì yï jwøk kinni dhanhø menani ba jwøk en a kääli, en a cïb bøli. Kipe, keløg yï kuj wøw, nuti yod yïn. Ni mi yï nuti yod yan kì yï jwøk kinni ba nya køn, keløg yï nuti yod yan. Ba yod. Ba yod. Keløg yïn óyod yan, ba yod kinni yan lïnga ki kam mø bär. De menani, keløg dhanhø men-a yïe lïngi yïn ki wöni jwøk. Men-a nyi lïngi yïn. Dyër mi dhanhø menani ceth. Ba mi ki yod kì yï jwøk, path kì yï jwøk. E dyër mi gøn. Ba dyër. Ba gïn men-a per gø teg. Amen. Amen. Ba dyër. O møg-a ákyel thyew, ni a köbbi ken ka yod a ceth, møgani kali jwøng-a ácwäj. Yi ganda ji møg thyew men-a wïj pïr anan. De yïn ngan-a lïng, yïn ngan-a nywag ki wøn kyel. Adi yod ceth ken kwøb run 70, ki beri ji cøl, kali yï jwøk. Yïn kiri, møgani di yod. Wa yïn órum kiri, ma jwøk ko ka tïn Israel. Ma jamni bong per gen. De ka köbbi jwøk en timi ri. Adi yod ceth ken møgani kali jwøk. Kipe wøn jwøk ko ken, ngan yï yïth me lïng, we lïng. O yï ko pa e piny, ki keny-a cwöb jamni. De keløg yï nudi pyër, yï nudi ca gäy. O ji thum run 70, yï obed yïn okey. Ni mi ceg run men-a wa köbbi kwøb, tim røw, pien jwøk ka ba gwøg ki jammì nyan. Jammì nyan, ka yïëb ki yöö keny-a bong yöö. Bong yöö. Anan, dwaddi 11 run röth ma wa yi 12 dwaddi en. Á ngø nyan a gwøg jwøk ki beri kì ji run menani? A yöö men-a ngø, a nene bong yöö, a yïëb jwøk kì beri kì ji run menani? Møgani di yïëy kì ceg run. A yï ca wädhi run møg-a, men-a ba kwøb yew. Ma møgani kwøb nyi a lïng. Ki paani wa wädhi dwäy 12, dwa bedi a gï piny me nyan ma gwøg jwøk kì ji run menani. Ki beri kì ji bedi. Dwa bedi a yöö ma yïëb jwøk kì ji run menani ki beri. Yï ngan-a yïëy møgani kì ceg run. Yï ngan-a yïëy møgani kì ceg run. Dong yïn o, á ngø a yod yïn ceth kì kali yï jwøng-a ácwäj ki beri? Á ngø a yod yïn jwøk? Á ngø a yod yïn kì jwøk ceth kinni kali yï jwøk ki beri? Ki beri. Amen. Dene wa ke ji wany. Gwed Jeremiah gwed 32. Ka wø okööbø ki jwøng-a ácwäj, kiri pyeri runi Dhedhekaya, a rädh Yahudia. Aløg wang-a ábëëd runi Nebukadnezar rädh Babilonia ba 16 kì ji lawø. Kì bøli kenyi ni, Jerusalem ábëëd a átyeg yi liny Babilonia. O ya ábëëd ya ba ámäg ki gøl dwøng, ød odïj köma. Wøn Jeremiah keny ni gwëd a ød mäg. De nud köbba yi møg-a kwøb yi jwøng-a ácwäj. Ki bër gøn. Ki bër tïn Israel. Ød odïj köma. Ya mäg yi rädh Dhedhekaya ka per ka köbbi yi ya okööbø kinni: Yi jwøng-a ácwäj okööbø kinni: Gøl dwøng men owëgg-a ámagø yi rädh Babilonia. O rädh Dhedhekaya pa both. Omäg ka muuj rädh Babilonia. Gø olidh ceth ka gø, ka ge okööbø. Dhedhekaya okïdhi Babilonia. Obëëdø kì kunani gïti keny-a oløg-a kwøbbe. Cag e ónyägi ki tyëng Babilonia, linyani ko lwäng yi en. Ya jwøng-a ácwäj, ya rum ki kwøb. Anen te ayod wa keny gïn a per gøn-a mag Jeremiah. Kipe rädh en a magi, a kïdhi ød mäg, a leng ød mäg. Ma rädh a lïng. Ken Jeremiah átöng ki ma kwøb yi jwøk. Kì bøli kene kidhi rädh, o kebe kwøb ken kääl Jeremiah ya, o pyëj en kene ngø ci kwøb yi jwøk, o ya oløg-a kì dïng, keløg jamni gø cwöb. Ayod ca jyëdh ca mag liny, anen ja töng, a kïdhi ød mäg. Ki ba mag liny ki gøn-a. Ba mag liny ki gøn-a. Kipe kömi lääm men-a de wa dwa lïng jammì med ked gen. Ki ba lïng dyër. Kì lughi köög kì ryäg o bënn, jege ca mag liny, de møg-a kööb Amos. Ken kee be töng a pac bek. Kee be töng. Yuu be töng a paani. Kee be töng kì paani ákyeli. Yeah. Meni kì keny ni ba rädhi di kööb, kipe ryäg o bënn. O ngänyi en keny piny Babilonia, piny ge ba tyeg, e keny ni. Kì bøli kede kööb en, kì da ngø gwøg wa? Ngø dwaddi keny gwøg? Kede o liny men ni tyam wa. A ngø dwaddi jwøk? Kipe ka be keny liny di ko lwäng en e keny ni wøng keny jwøk ba ke liny ki en. Wëy wun wë, mø liny ge tøg. Ge tøg keny. Ba e ked gøn nyag. O tyën thyew di gïti ja par yø kì dhø cigg kede møg-a wënø. Møg-a cwöb. Kì ri keny-a kwaa ji Mosà. Kì nyi nor cing Mosà piny, ka geny tyam. Geny tyam. Ama gwøg gen cing Mosà cing ge maa ki pøgø. Pøgø. En a ba kwai. Kwai. Møg-a jwøk o lïngi yie gøn. Yeah. Ki liny møg-a bän møg-a nyag gen. Cang-a, kwëny ko ba dïngø ki dhø cøl. Dera Zerubabel. Cang ka kwäjji en thyew. Keny-a kwäjji rädh Jehocapat thyew. Ki ber liny mer bï ba pa kömi gen. Ba pa kömi gen. Ba jø töng-a bï ba kwøb. Ti en rädhi keny ni. O møgani be ba rädhi thyew. Møgani be ba rädhi thyew. Møg-a. Wäny ngänyi gen. De keny ni ba dhø wär a jaggi. Da liny ki teg ki jäg me gøn, ki law me gøn. Kipe yod a lwøng mø ma gøn dha men oketi dhø ød mag. Oketi dhø ød mag. De møg-a jwøk ø ge ba cung. Ma ki yumi gø kwøb. Wa nyø be ge jwøk a köbbi ke lebi jø töng, ba kinni rye timi yie, rye tyëny yie, ki pa ke jø bënn møgani wø tyam a dïngø. O kì keny ni thyew ca nyudh kì kwøbb-a yöö men-a nyi rwëj ränh yi ji møg-a nyi ke be kwøb kì yïdhi gøn. Kipe anan, kwøbb-a käl ge muuj räth yi dhanhø, men en kinni cung ka räth. Kipe anan, kwøbb-a löbbe räth, räth-a yod en kì, räth-a lidh kinni dhanhø men ni ba dhanhø me köbbe jyäg mia. Ba dhanhø me köbbe law mia. Kì keny ni bene a päddi yan kipe kwøb kinni raj cwöb ki ber. Men ni thyew ba pwönyø ki ber ji áryew. A yøl räth. En a yie nyi kedhø ji møg-a nyi nëngi ki kwøb. E ki kööb ka ber ji møg-a kyel. Kinni dwaddi yeb wang gøn. Dwaddi kyën lïng gøn piny kì døøj. Kipe møg-a lïng en, ngan-a kääl møgani, ngan-a köddi kömi ngø. Ba dyër. Per gø teg, o dhanhø men-a ke kum di räth thyew be kwøb kì räth. Kwøbb-a muuji räth en, kwøbb-a muuji räth ba kwøb møg-a døm räth. Ba kwøb møg-a rebbi räth ki Jwøk. Ba kwøb møg-a cwäg räth ki Jwøk. Ba kwøb møg-a cwäg räth ki ji. Ji møg-a ba ji møg-a jaggi. Kipe anan, dhanhø men ni en a bï. O kääl-a kwøb men ngø, kääl-a kwøb-a jal töng. O anan, rädhi cwäg en ki jal töng, o rädhi cwäg en ki Jwøk. Kipe rädhi wiy en, o bier møgani thyew kì kuji ji gøn. Ba møg-a lïng en. Bene o pëj kì da ngø a ci kwøb. Wun rwöb ki dhamani ni. Apa. Ba wa kwøb per kì teg kwøb inan. Ba gïn per teg en, a men-a muuji wöd. O bier-a wöd møgani, kääl-a keny ngø. Kääl-a keny ngø. Amen. Wa ngedh kwan 6. Ka ya köbbi Jwøng-a Cwäj kinni, Aneno wäd Keløm, Keløm omi wïy, obënn, e dwaddi ngïwø yïn pwodhe. Pwodh-a ying Anatheth kì myëri Benjamin. Ma yïn a ba wäd nyødø kì yie. Anan, yär ba ngø ri mag, o köbbi kwøb ngiew piny. Ma köbbi kwøb kääl wäg. Köbbi kwøb ngiew piny. De ke be ngiew piny. Men-a wøng kì yie gø be wang ba can, wøng kì piny ma jari yie gø. De köbbi kì ke be gwøg kì piny. Codhe ka Anene a bï yia. Ka ya yod kì jøg-a nyi kurø, ni ka köbbi yi Jwøng-a Cwäj. Ka ya köbbi kinni, ngiew pwodha, pwodh-a ying Anatheth kì myëri gøl Benjamin. Ma yïn a ngiewi kipe okedhi wäg kì kal. Ngiew ceth. Ka yoda ceth kinni, kwøbbani kääl yi Jwøng-a Ácwääj. Anan Yeremiah be rumø köbbe Jwøk. Anani, ananø omø köbbe Jwøk thyew kì tung-a kyeli. O ka ábëën en yï gøn. Lwöbø mø lwøb kì pan-a mal. Jwøk omø köbbe Yeremiah, o ka, I mean, kane ka ábëën e jal. En ce judø gøn ken ba møg-a kwøbbe Jwøk. Kipa, ba ke be rumø yï gøn, árumø köbbe Jwøk. Ba gïn per gø teg ka ágöög gïn ki dhanhø, yï dwa ngäny ken møg-a rumø nyudhi ni Jwøk. Ki møg-a nyudhi dhanhø ni Jwøk. Keny-a órebø ka ókabø nywag. Bong pyër kenyni. Amen. Bong pyër, kipa ngänyi yï mø köbbe Jwøk. Yï mø nyudhi Jwøk. Amen. O dhanhø men-a ka ábëën en jaj köög ba dyër. Kipa wum okwøb e Jwøk. Wum okwøb e Jwøk. O kany ni thyew per gø teg. Amen. Kì bere dhanhø men-a nyi lïngi cwag e Jwøk. Kinni yïn yï ko bëëde yï nene kinni o yï lïng kì dhanhø men-a kyeli. Da yïn kiri, wiy yï ólïng yi Jwøk. O keny-a óbëën yïn, yï ka yï dhanhø. Dhanhø men-a yudi mø ki kör. Kì keny ni, wïja kedhi med pyëw bënn ki gøn. Amen. Kipa anan yï bï wum lwöbø ki Jwøk. O anan, yï bï yï gøn, o yudi yïn thyew ge wum lwöbø ki Jwøk. Ni mi ka ábëën Mary bï e gøl Elizabeth. Amen. Anan ca en dhøg nu tug en. E dhøg Elizabeth ca thor en. Kinni me Jwøk-a. Amen. E köbbi ka ber. Keny Jwøk møl. Jwøk møl bøl. Amøl bøl. Amen. O bene keny-a kal köbbi med pyëw mi, mi wa tïng-a yï. Mi wa tïng-a yï. O ba wïj myër te cag ke yï köbbi, cag mø ka bëën kì gï piny, wa kan. Bene møg-a rømmi an a ceg. Bene mi ya yod. A keny-a bëën yïn ka wa ka yï, yï da köbbi kì piny ka, bene møg-a rømmi an a ceg. Ba wïj myër kipa nywag men ni. O teg per møn ni thyew na mi ka nywag-a yethi cäng Jwøk mø-a pödh. Ca wu ba kal. Yïn a wïy, yï dwa ngäny bëëd kì bøl Jwøk. O yï köbbi Jwøk. Yïn a me yï dwa ngäny bëëd kì bøl Jwøk. O yï köbbi Jwøk. O keny-a dwöög be pe keny-a kyel ba kwøb. Ca yudi ceth ken møg-a köbbi Jwøk. Ge par. Ge par. Ge par. Bong kì piny-a kenni me ba, me gïde, me tïr kwøb. Me gø rø dhøgøn. Wum lïngi óbëën. Wum lïngi óbëën. O men ba gïn kete cang-a e gwøgi. Keny-a kidhi ba gwøg. Yï mø köbbi. Keny-a de óbëën. Me bëën. O yï mø köbbi keny-a ka keny. Yï ka kenyni. Ca yod yïn thyew. Da mer ki yï mø kenyni. Mer ki yï mø. A ceng ka, ni mi keny-a de ba kwøb ngew kì piny. Yï mø köbbi. Dhanhø men-a mø köbbi. O yï ngäny wa ka dhïn, keny Jwøk-a köbbi, ba ngø a kwøb e Jwøk. A kwøb e Jwøk. A yï ca dhöggi tøg, o ca yod dhanhø men-a ceth. Amen. Keny Jwøk-a köbbi. Jwøk-a köbbi. Keny Jwøk-a mø kwøb. Mø kwøb yïn. Gø be ngäny-a kì kali Jwøk kipa ka kwøb gen, ba møg-a mø köbbi a Jwøk. Mø köbbi a Jwøk. Bene keny-a de døøj anan. Amen. Bene keny-a ni na ci a ki wøng ken, bene keny-a de døøj mi nywag. Amen. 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 Wë jammì ni thøgø. O bëëde ba gïn mi per gø teg. O No, kwøb magi? Møg-a yudi a keny-a thyew kipe jal-a köbbi cwøg en. Ka pödhø bøle tïn. O yudi wa, kinni ba Jwøk ki en a ci gwøg ki ber gøn. Amen. Kipe Jwøk anan, da cay ma møgani gø yud wa. De, anan paj menani ka be kwanyi tyëng path. Gene bï be jag paj. Ba bene møg-a nudi pani ba møg-a jagen. De ka nga bere ba jøgni nudi wan. Ama o jalni ba men okedh wuok kì paj menani. Anan Jwøk ba dwaddi kinni o jalni okedh wuok kì panani. Ki cingøn. Amen. O bene akääl en akääl amuuj men ngø. Amuuj, ma ba panyani. Dhamø path. Dhamø path. O ca yodi thyew ba dhamø wør Jwøk. Amen. Kipe anan, kì yi kwøb gøn ba kin ka yï dhanhø men-a ba dyër. Amen. Men-a nyudhi Jwøk. Amen. Ayøl Jeremiah. Amen. Ba dyër. Ok, møgø ni ceth a köög ka yod a ceth kipa wa nu köbba e kwøb gïr thyew, a ni ngan-a kwøb tyel nywag men ki men ba ryøw run a tyeg wa en. Kì yij pëj, keny-a cäg møgø ni, ken á ngø a gër yïn? Á ngø a gër yïn? Wu gër ka men ngø? Yï gër kun, wu yï gër ka ngø? O møgø ni thyew ba nyudhi, ni mi ka köbbe Jwøk, men ni ba wa ka cøg, ryeew run, men a köbbe wa ka kwø tim røw, ki tyëny røw, ba kwø døg yi pödh, ba kwø gër yi pödh. An ni kun, kun di yïn, á ngø yudi ceth kuni ni a dwaddi Jwøk, kuni ogwøg yïn, kì ji piny wun, kì ji piny Cøl. Á ngø kidhi ba gër? Piny ni di myëg, ka luy ka ba gër ki ör yath, ka luy ka ba gër ki ör gwed, ka luy ka ba gër ki ör Jwøk, ka luy ka ba gër ki keny-a thig wël, gïn di gïn a kidhi ni ba gwøg kì ji piny Cøl, kuni piny Cøl dhwödh kömi tyel gøn o ke be cung. Kömi tyel gøn. Kömi tyel gøn. Á ngø a ngänyi ni a yudi ceth kene a kwøb-a yi Jwøk ra kidhi ba gwøg? O piny ni a di myëg, i di nyudh. Kipe yï run-a däg møgø ni wa köbbe yi kwø gër de wa nudh wa nyidhi rum. Gïn ocäg, men a nen gen, a nywal gen, a jadhi kedhi ji. De keny obëën bøl keny ni. Keny ni rumi myëg. Jamm-a gër yïn ki rumi ki yod. Ki rumi ki yod. Dha men-a göggun, a rumi ki yod. Wu yï gër a dïngø thyew? Kipe keny ni, ka ngà be jal, nu ke wäg. Gï ngëw dhanhø me ngänyi. Kipe Yeremaya nu ke wäg, Yeremaya nu ke wäg, nu ke wäg, a döng Jerusalem. A be töng a Jerusalem. De be köbbi ka ji. Ni mi da kwïj yïëre me nu yi pödh, o da kwïj yïëre me wäg. De be da nywag. Yeah. Cäng odwöög a tyëng yïn yi yïn. Wa köög kì yïn, pa da yïn kì odhi pödhi myër jur møg-a läw. De kì løg yï tøg kì dye piny Cøl, yïng yi yïn. Yïng yi wäg. Ya, yï ba yäng. Yï ba yäng dye piny Cøl. Yï kömi Cøl ba päl. Yïng yi päl. Yï ya yi päl. Wa yäng yi päl. Wa yäng yi päl. Wa yäng yi päl. Päl ba ka kidhi ni yäng a pödh me pädhi pödh wun, pädhi piny Cøl. Men-a pädhi piny Cøl, e ying keny megø me pädhi piny Cøl. Nyi ca kwøb kinni ying a päl. Men-a pädhi pödh wun. Men-a pädhi pödh wun. Yeah. De yï mini piny, a dï ngø kì piny Cøl, wa keny ngø mini piny. Piny ni ngänyi, keny ni yudin. Yeah. Gïr kidhi ba gwøg, keny obëën bang run 70. O ngänyi bang 70 me keny obëën wa ba akud oketh. Akud ni di yïn thyew di köbbi ni Jwøk. Gï ngi mal akud, ryew akud, däg akud. O ri timi dïngø kì ri akud møgø ni gaban. Møgø gaban ni. E kwø døg. Ri timi dïngø. E ber møgø ni. Amen. Ka yod a ceth kinni, kwøb ni källi yi Jwøng-a Cwäj. Ni wa pödhi kwan-a bïngwen. Cudhe a ngëw a pwönhini kì yie nano. Ka ngïnyi mëggi en, ngïnyini ba teg 17. Ngïnyini ba tegø 17. Ka wänyi ngëw thanya ki kitim. Men-a kömi di nyinga ge ki mø tyëng-a budi gen a ngëw. Anan thyew, e kwø ngëw. Kipe jibi juru be møgø ni ki tyel ba ngeny ki kömi løg. Bene ni. Ka ngëwi ki piny. Keløg a piny a ngëw yi. Piny dwa thany. Yi ki kömi gøn. Obed a ji møg-a ba, ji møg-a lith wøl, ji møg-a be ge nud. Obed ge nud ki ngø mene ni. Ge ni ku ja nyi kwøb di gø ka be cøl. De ji møg-a nud. Obed ngany wø ken. Cyäng-a ni, nget ki nget ge be ge nud, o wø be wø ba, ni to ba witness ki dhøn English. Wø be wø nud. Wø be wø nud. Wø nud keny ni. Keny-a a kwø møgø ni, keny-a ngëw møgø ni, keny-a thany ni, dïngø a muj. Gwäjni ge keny ngø? Jamni ge keny ngø? Cang yi nud yi pödh, a ying yi pödh tyëng tara, yi pödh bwöny. Gïn gïn nud yi ba mi cang yi kunani. Gïn keny ngø? Gwäjni nud yi. Jamni ba cïb yi. Kipe cang a dhuk me keny obëën kì ca døg, yi ji pödhe. Á ngø ba mi kì kunani. O kwø gïn kì yïn. Ceg ba ngø kì pödhi di yïn anen. Keløg yïn a jammì nge thep. Gwäjni ba amen-a ngäny kwø gwäj møgani. Jamni gø yudi kì dïngø? A gø yudi nywøli kì dïngø? Ba jammì per ge teg. Kì gïn-a ba mi dwa be thyew da kì leny jøl ba cwøk. Ji me nud me ngänyi wøw, kì bër møgani, kì bër møgani pa dhuk meg thyew. Codhe agwed angewø pwönhani kì yie nano. Ogïn a per gø teg kì møgani thyew kwø, bedo wäj møgani ge nud. Ngø men ni ba wad gen. Kujin ke løg dham ni odwøg, kone odwøg a ba dwøg. Kì pa dhuk meg. Kì pa dhuk meg, ya. Kì pa dhuk meg, dwa nyodh wäny ngew men ni. Kì men ni ba pwodho gen angewi. Angewi cängani, kì nginyani, kì bud nganani. Opan wäny ni en. Ni me cang ka nyuag a yedhe dwöd møg-a pödhi kwø Ezra. Opan wänyi kwöögi ki en. Opan wänyi men-a gwed. Men-a gwed. I räth. Gi kwöögi ki en. Nehemiah thyew, opan wänyi men-a gwed. Gi kwöögi ki en. De Zerubbabel. Men-a kedhi bong. A kedhi bong wäny. Beri gïn-a gwed pödhi mi ka ge pege piny. Bø gwøg mi gïn-a riw. Kì pa bong wäny ma kal gen. Bong wäny ma kal gen. Ge kala. Ba gïn per gø teg ka lwöb ki dham, ki wod bere ba lwöb ki pa nying lwöb ki pa yø ka wod wiy nøw. De ngø ba nyudhi kì wu lwöb ki dham ni ni. Angø a gwed piny. Wø møg-a be ge nud. A ba yïth, a ba wang kì cengani. Odhug meg ocwag gïn. O men ni thyew ka lunyi kal kì wi tung mi jammì nyi pwöny kì oro gwed. Mø ji møg-a nyi rang kipe kwøb koro wäj. Møg-a ba wäj ya ci ki wäj a jammì yie. Da ji me nyi rang me ba gïn-a nyi kì ceg kì rang kì jam. I pödhe. Møgani gïn-a kali kì wänyi kenyani. O møgani thyew ge ba pwönyi. Kì beri yïn a yøl a wiy, yïn a yøl a mey. Cyäng meg, døj kì yïn pegi piny ki nyigi, yïn pegi piny ki o jammì yie gen. Angø yie en ki gwøg. O gwedi piny, budi yagøl, o bedi ki ngäny wøw thyew. Kinni bene gïn-a yie nget. Ba pwöny. Pwöny mi kor ngø? Mi kor jammì yie. Jammì yie ki alwöb o ci. Ngø ba wad gen ki, ba wad ki dyër. De wad nan ba wiy, dyër men-a nud. Ba gwøg o wiy. O men ni kali gïn-a thyew yi Abraham kany-a ngewe ki piny. Ngø piny men ni rume köbbi Jwøk. Kì bene piny men obed a kwar ba. De ama bøl ka yïn a nudi ben. Anan angø? A ca ngew. Ba dyër. Ko ba jam per ka ma wïnyi rum kede gen. Lwöb døj, mi ka wajø, de ka ben kwø, jammì dhuk meg. Da be ge da gwed piny. Da be da gwed piny. Da be da gwed piny. Amen. Codhe ka ngewa pwönhani kì yie nano. Ka ngïny mega en, ngïny ni ba teg 17. Ka wänyi ngew thanya ki kitim, men-a köme di nyinga ge ki mø tyëng-a bud gen a ngew. Codhe akwanya wänya acyëg ki men-a ba yieb, ki lwöm-a yije bene. Amege gen Baruk, wäd Neriah, wäd Maseya. O Baruk en a be a dha men-a døm Jeremiah ki gwøg, ki gwed. Gwøg ba gwed, ni gwed piny. And then da dhanhø ma wëggi men-a mïdhi gen. Ki lwöm-a yije, møn ba cyëg ki men-a ba yieb. Ki lwöm-a yije bene. Amege gen Baruk, wäd Neriah, wäd Maseya. Ge muuj aceth kì bøli ananø ge ki tyëng-a bud gen a ngew. Jøg-a gøj wänyø ki kitim mø nying gen, ki jøg-a áyïng keny-a kømmi kwøb. Aköbb-a Baruk kì bøli gen kinni, kì bøli gen bënn kinni, Wiy labø Jwøng Israil, Jwøng-a Ácwäj, ákööb, i kwany wänyi ngew møg ryet, men-a ba acyëg, ki men-a ba yieb. Ka ge mwøl yiji puk ki pa kinni, o ge bëëd gen, ga ge pa rënyi ki keny mø bär, ka ge mwøl yi puk. Ka ge mwøl yi puk. O yi pödhani, yi puk mene ni, na yutu ke, keny ba ke ji mïri, a keny mene cïb gwøji ngew. A yï ka be cïb gen ec. Beng en baka. Na keny mïri jam gen, kot. Ge cïb keny ni ki pa ge kureny ki ka mø bär, ki pa ngäny da run 70 mø ke be pen thyew. O ke ji dwöög ji møgani. Cang a nywøl anena mø nögø gen odwöög. Da keny gø mø nögø yur mø nögø kwany ngan meg. Da keny gø mø nögø yur mø nögø kwany ngan meg, ni mi ji Cøl na ge pödh mø bän. Cang odwöög okwar gen, mø ga nywøl ki run 70 mø ni ki pal. Da keny mø ngäny ba keny gen. Piny kway ge ngäny gen. Piny wïy ge ngäny gen. Ki pa ji mø aluny piny a. Aluny twi. Kyew mi pan ni, agøn en. Ki pa keny thyew mene ba nyudhi. Ken cïb yiji piny. Obedi ka mø bär ki pa kureny, ki pa wänyi kureny. Wänya gwed kureny. Amen. Wiy läbø Jwøng-a Ácwäj Jwøk Israil ákööb kinni. Wiy adøg acen ni mathin. Kwan 17. Wiy läbø Jwøk Israil, Jwøng-a Ácwäj, ákööb, i kwany wäji ngew møg ryet. Men-a ba acyëg, ki men-a ba yieb. Ka ge mwøl yiji puk. Ki pa kinni, o ge obëëd gen, ki pa rënyi ki keny mø bär. Wiy läbø Jwøng-a Ácwäj Jwøk Israil ákööb kinni, i pödh ge ki bak, i pödh ge ki bak, odøg be ngew kì piny Israil. Men-a wänge ji mø odwöög, ge odøg be ngew ki piny. Ge odøg be ngew ki piny. Ge odøg be ngew ki piny. Ni mi løg köbbe kwøb jub. Da ji dhøng mø ba piny gen. Dene da ji ma bï. Ji døg ba ngiew ki piny. Odhug me ákta cang ji cøl møg odøg. Da piny møg odøg ba ngiew. Ki pa wiy piny okuj yïn. Keny di yïn kuj yïn dwa cege. Ya ko mene, cuki mene wa yi. Ni tyëng ma kal, ki cang ngiew ki piny, ki ma kal. Mø piny ba piny gen. De wiy rub ba dhøng na. Dene mene cøl ba nyudhi ki løg ji da ji bø odwöög ki pa ge odøg ba ngiew ki piny, ki piny Israel. Mø piny de be cøl be ba piny gen. Piny kwäy gen. Dene ge tøg. Ka dwöög gen. De mi jal ne keny ni mi gø cøl be mi keny odwöög kwara ki kwara. Piny a nut. Ki løg bung dha ma døng cen ki kal. Mø ngäny mi piny. Wiy ji piny wun ogøn en. O ji møg-a ceg ngiew piny, ceg ngäny gen, ge ca ngiew piny. Ngööd a piny malac. Yi gen. Amen. Amen. An ne men ba lwöb mi kwø keny-a bëëni kwø ngiew møg-a kwøb yi Jwøk. Dene Jeremiah ka bøli Jwøk. Ka rum jam, ka rum ngiew, ka rum nywag ki ji møgani. An e ka bøli Jwøk ki kwäj. Kwäj kidhi kwan 16. Ki løg da mø dwaddi. Amen. Leng ke keny ni ka waka kwäj. Men-a kwäj wa jalni, keny-a rum en. Ka rum ngiew ki thum. Anan, dwøøg pyëw yi piny kere kwøbb-a møg-a lïngi na bï ceg-a rang ba kwäj men-a bëre kømmi jalni, jal twøng mene ni ka köbbe ni köbbi ka Jwøk. O møgani lunyi ki kal, rey kenyi bëëni bøli Jwøk. Yïnyi ceg-a dïngø. Ki pa per ge teg. Ki pa cäg mi gø, cäg mi kwäjji menani. Ki jamm-a kømmi en kì yethi yïdhi Jwøk. Per ge teg o yïdhi kinni en, o ge gumi ki møg-a nyi kwäjji thyew. Amen. Yo nyi bëëni bøli Jwøk. Amen. Keny-a rum-a ki mëggi wäjji ngiew Baruk, akwäjja kinni, Wuö, Jwøng-a Ácwäj. Yïn a ácwäj mal ki piny, ki teggi, teng-a dwøng. Bong gïn dhali gwøgø yi yïn. Ji mø kwan gen ba álïb mø ngenyø, ámar yi yïn ki mädø mø pa lwänyi. De ji møgø thyew ácay yi yïn ki pa orøg kwäy gen. Yï ba Jwøk me dwøng, me pëddi tegø. Bene yïn wïj läbø Jwøng-a Cwäj. Gïgø dwaddi gwøgø yi yïn nyi gwirø yi yïn kì døøj. Ka yï nyi göögø ki gïg mø døngø. Gïgø gøggi ji bënn onenø yïn. Ka ngan nyi mëggi köggi gwøge. Yï göög ki gï ngangø kì Rib ka gø döng. O yï nud yï ogöögø ki gïg men-a møgani pït dicängtïn. Kì pödhi Israil, ge ki pödhi ákyelø, ki pa kinni, o pe ri bëëd e ngäny kì käjji bënn. Ji ákääl yi yïn wøg kì Rib, ka tegø mø dwøng, ki gï ngangø mø døngø. Ka tyëng Rib göjji wörø. Ka ji mëggi piny men, ni ka áköngí kì bøli kwäy gen kinni, gø mëggi gen. En a piny-a yije muli cag, ge ki møw kïj. De ge nya rum gen ki kwanyi piny, ciggi ácög kì pa mïdhi gen. O gen nudi bëëdø ki bënn-a dwaddi yïn. Ge göggi wädhi gen, bene abangø göjji gen ryäg. Kal dwøng ótyeg yi tyëng Babilonia. O ge óthurø kì käjji møg-a nenni gen kal. Ge dwadda magi kal. Ba men pää theth kì liny ki käj ki rami dël. Møg-a ákwøbbi yïn ábï ga dyër. De ba yïn Jwøng-a Cwäj a köbbi yan yi ngewa piny kì bøli ji. Cag kal dwøng nënni ámin-a tay piny yi tyëng Babilonia. Amen. Amen. An e men ni ba kwäj ka bøli Jwøk. Ongäny wø ki jømø ke be cwöb. Wø yudi thyew ki jømni ka be cwöb ki ba ka døg ji cen. Ka døg ji cen. De ryäg men ni thyew köbb-a ri kwø. Ba käj ki rami dël, ki liny mø ke be cwöb kì piny. Liny, käj, ki rami dël. Liny møgani ba lwinge nyag dhanhø kire, ka løg ki Jwøk tøg. O ba liny møgani thyew wa nudi ki pödhe. Liny ki käj, ki rami dël. Ki twäl anan. O twäl men thyew na ke be cwöb ki ber gen. De ma ákwøbbi Jwøk, ágwøg ji gøn, kì ngewa gøn piny kì bøli ji. Men ni ba kwäj ni per ko teg ki ba ólwöb kì jammì mø bän. O yïn thyew yï ngan nyi ke bøl Jwøk yï dwa lwöb ki Jwøk. Per kì Jwøk ki ji wøw. De Jwøk dwa ywëri kì yïn yï ngan a köbbi ki en. Yï ngan wøw. O en ba men thyew kì rumi. En ba men. En ba men kì rumi, en ba men kì yie mi. O jammì gøgg. Ba men ngø, a ba cwag yi gø kenyni. O ji møg-a ber gïn, jammì gøgg. En cung ka men, cung ka kinni. Ji gen ba cay Jwøk. Jwøk en a ba, en a cey cay kal. O cung a di ki ber ki rum wa rum a di ki ber jammì møg-a gøgg ka ber kì paj men ni ba tyeg. Pag men a ba tyeg en. Ryäg men a ying pag en. Nene ngø, nene ji a tyeg a pag en. A nene ji møg-a ba tyëng paj mi gen kinni, dag yi piny mø ba cigin. A men ngø ba pyëw ga wu tung men ngø. Ki pa na paj ba tyeg. O ji ki paj. Da käj. Da rami dël. Da liny. Da liny. Anan nen ngø ya yi men ngø. A men a ba cay yie. A men a ba cwag yie. O møgani thyew ni a köbba kì kwø liny ji mø nyi rømmi liny twäj ki jammì ákyel yi ngäny wa ken ge ba tyeg yi tyëng Babilonia ni mi wa ji cøl nanda ji mø bän møg-a nendhe wa tyeg yi gen. De liny møg-a gïdh ákääl thyew. Liny møg-a waddi thyew. Liny møgani ge ba liny møg-a tyam ji. Kì pa cang kì ji pödhi nanda liny gïdh ákääl. Liny e waad. Liny møg-a bän. Bene ken ji ca yïng ki twäj møg-a døng ki jamm-a kyeli. De ki beri gen thyew. Wödhi jur ki nyi nyäg, cang ji møg-a nyi kyel ki nurgi ka be nyäg. Ki ngi kyel kyel ki ba. Ki ba ji me ying kyel ben. Ki ngi kyel ben. Ki ji ka be nyäg keny ni. Yag thon ji ca nyäg. Tyëng døng ji ca nyäg. Ji ca nyäg ki beri gen. O gen ca wël ken. Ba ryäg ben a thal keny ni. O ji ca ge nyäg. Na møg-a mø ko ge cam thyew. Ji mø cang ji mø yedh kyel, ka in ni muj wëgg, ge rømmi ge pär. Bene ji ka be nyäg ki bër møgani thyew. Rømmi dël, ge bï ka yeth me bän. Ji ka jamm-a tyam ji ge ben. Ba jamm-a tyam ji piny. De ki ri kwäj. O meni thyew ba ki beri ngan nyi ke be kwäj. Ma tyel me ngeny ki nyi kedh-a bøl jwøk be kwäj, ka rum a kwäj wa dhum-a wa yam. Wa bi nyi yïr ken jwøk løg. Wa bi nyi yïr ken. Ana møg-a wi a gøny nyi jwøk, wi a pege piny ya kuda ki bøli. O ya luny-a lïng kinni a ngø løg jwøk. Ki møg-a. Møg-a de wödhi leng jwøk ka byan wø ka. Di dwa yït, ka rum yï kwäj ki bøli jwøk. Yï ba wödhi pa mal. Yïdh wödh ken yam kwäj. Di dwi rwate piny, o yï kut ki bøli jwøk. O jwøk wëggin, o løg, o møg-a kwäj yïn ki ji gøn. De tyel me gï wa be nyi yït. Ken jwøk løg. Gïn jwøk løg, jwøk wa pøth. De keny ni ba lunyi jwøk løg, e kute ke kwan piri o da, wi da bi kyel. A rum o kwäj møg-a rum ge other jwøk. Jay møgani ge me kedh. En a ke a bøli jwøk. Ki jø gøn mø keny di en. Ngøy ngød mag. De a ke a bøli jwøk, ba gen ki jwøk okööb. Møg-a na köbbe jwøk anen. A lunyi kut. O jwøk lunyi ki kwøb. O jwøk lunyi ki kwøb. Meni ba ki beri yi ngan-a ying wïj tau ki wøn. Ken ka kedhi bøli jwøk be kwäj, ka köbbi ni jwøk yi dwa kwäj. A yi ke a bøli jwøk da ge piny me ya bin bøli jwøk be kwäj. O yïdhi kwäj wa okööb ki møgani ki yïdhi kwäj ge bän. Yi dwa ngany kinni kwäj men ngø kedhi bøli jwøk. A kedhi bøli jwøk. De ka rum in ki kwøb, jwøk re lunyi wëgg, lunyi kwøb. Lunyi kwøb. Lunyi kwøb. Amen. O ke keny ni thyew, men-a døg-a pa de ji møg-a nudd wa ki wïj tau. Ba kinni. Ka köbbi ki dhanhø men-a köbbi wun. O ngø ba jwøk, en a bëëd a kwøb, ki kwøb. Wu ku cög kenyni. Luny ki kedh bøli jwøk, yïn yï kedi. O møgani, yï lunyi kwøb kì yethi yïdhi jwøk. E yï löbbe en. Wani nyi köög kene, keløg yï pwöny. Ka da dhanhø me gøre wëggi yi ko jwøk. Ko wëggi ngan-a kyel, o ngan-a ke be kali, o ko theri jwøk. De yïn. Yï dhanhø men-a nywag wödø kì bøl kenyni. Wøn a dhanhø yie. Dhanhø me cinge tingen, a köög kì dwa ben, dwaddi wëggi yi ko jwøk. Yïn, a ri kööb jwøk. Kì yïdhi dhanhø menani, bene yïn a dwaddi gïni gwøg yïn, kipe bene gïn-a kälin a theri jwøk, e ba nyudhi mi gwøg men-a mëggi yïn, kì bøl keny-a mëggi yïn kì gwøg. Menani, ca pwöny thyew kinni, lwöb men-a nudd. O nyi cungi kenyni a lwöb, kinni wa lwöb o thum. Wani nyi käl kwøb kinni, ka de nywag me nywag kì yïn, a wu nywag ka nyingi jwøk. O thum ceth ki jwøk, a wu bënn, a yïn thyew lunyi kedh ki yu. Yï ke bøli jwøk. O ka wu mi kedh bøli jwøk en a kal mø, mø kømmi gen yï ku pa mal. Yï ku pa mal, mi kedh bøli jwøk. Yï jwar ya. Wëggi jwøk oløg. Wëggi jwøk oløg, amen. Amen. Kwäj ge rum, anan jwøk oluny ki løg. Codhe aköbbi yan yi Jwøng-a Ácwäj kinni: Bene yan Jwøng-a Ácwäj, Jwøk dhanhø bene. Amen. Bene yan Jwøng-a Ácwäj, Jwøk dhanhø bene. Møgani, en e ka cege tyel mal atin. Wuö Jwøng-a Ácwäj, yïn ácwäj mal ki piny. Amen. Kite, anan jol di cogri du. Bene yan. Amen. Ken møg-a köbbi ba dyër. Amen. Amen. Codhe aköbbi yan yi Jwøng-a Ácwäj kinni: Bene yan Jwøng-a Ácwäj, Jwøk dhanhø bene. Bong gïn dhäli gwøgø yi yan. Kal men, mëgga Nebukadnezar rädh Babilonia ge ki linye. O ba men magi gen ceth. Ka räbbi gen ki mac. Kal oräb, ka opödh, ka opädhø ki wudde. Wudde yethi gen aräbbi gen Baal ki bakur. Ki yethi gen, ka yethi gen kunyi gen jwøøg møgø ki møgø løg, ki møgø løg. Anen ba ki pøngø, a wiy linyi menani kinni obë. Ocwöb. Ocwöb. Path jwøk a wäth ge wiy. De ba gen a wiy jwøk. Keny-a wiy ge jwøk, ge be ya ki jwøk mø, ki ngi ji jwøk mø ka ge cäg. Ki ngeri gen ki gëthi. Ki gëthi wudi gen. Ki gëthi käl gen. Anen. Ma wëy loj a gog gen. Ji mø wë jag wëy loj thyew ge ca lunyi bënn. Be jak. Be jak gen, be jak piny ni. Ki kong wëy ge kööb ka wëy møgani. Wëy jwøk a wiy gen, ge dwöög yi nga rac. Ge dwöög yi nga rac. O ka wiy ge møgani, bene a wiy ge thyew jwøk. Ki ba gen a ke wøk. Gen a ke wøk ki yuni. Ki yu jwøk. Ni møg-a kwaj Yeremia, kinni ji møgi wiy gen. Keny-a wiy ge møgani anen. Jwøk ca lunyi kwøb. Ki ba gen, a gø, a muj gen, a muj yiri gen. Ni wadø a käl kø møgani kedi. Cudhe aköbbi yan yi Jwøng-a Ácwäj kinni: Bene yan Jwøng-a Ácwäj, Jwøk dhanhø bene. Bong gïn dhäli gwøgø yi yan. Kal men, mëgga Nebukadnezar, rädh Babilonia, ge ki linye. O ba men magi gen ceth. Ka räbbi gen ki mac. Kal oräb, ka opädhø ki wudde. Wudde yethi gen aräbbi gen Baal ki bakur. Ka yethi gen kunyi gen jwøøg møgø ki møgø løg. Tyëng Israil ge ki Yahudia, a wöni ge gøgga gï nyi ränyi pyëwa. Tyëng kal men a wöni, kira geri, ge gøgga gïg-a nyi renyi pyëwa ki men dwøng. Ceg yi yan ka reny oceth. Kipe gïg rejø møg-a wöni ge ogøgø yi tyëng Yahudia, ge ki Jerusalem, ge ki rändhi gen, ki jäggi gen, ki okwër, ge ki jø töng. Mädhi gen, a luggi gen yan, ge pwönya, de ge a dhäli dïdø. Ka ge tïra kedhi, yij kengø, keng-a ger, a keny-a mal yi yan, ki ngïji gen, ge ki kömi pyëw lämø. Ka gø bwöli gen. Ka Baal ged yi gen ki keli lam ki tör kinam. Ka møg-a kömi gen nyi räbbi gen nyigi gen, wu män ki wädi gen, ka gëëdhi møg-a nyi mëgg jwøng-a cwøll-a Moløg. Gïn nuddi köbbø yan kinni, göög gen kinø. A møgani nuddi panyi bënn wïja kinni, ge ogöögø kinø. Ka tyëng Yahudia göjji orøg. Ane men-a bënn-a löggi Jwøk. Jeremiah okwäj, o Jwøk oløg. De jammi gø ka be cwöb. Ba ge pa kinni. Ngïji Jwøk, ngädhi ji a lug gen Jwøk. O ka lug ngädhi Jwøk, ane ri wëggi nga rac. O nga rac ka be tug ka gwag ceth. Nga rac ka be tug ka gwag. A gwag ni tug nga rac ki pa Jwøk a wïji. Ka käl a en, e ji beri ji cøl. A ngï Jwøk a dïngø a käl. A thep ki pic. Ki jø law. Jammi bënn, wëy-a ngø, wëy loj, ki ge bï be jyäg. Ki wïj pödh. Ka bï be jyäg wïj pödh, ane Jwøk tøg. Lyek a käl gen kömi gen. O møgani na mi a kwøbbi Jwøk kinni, pathi dhanh-a ákyel kër gøn, a kwøbbi ji gøn. De kööb kì ri rändhi gen, ki jäggi gen, ki okwërri gen, ki jø töng gen thyew. Akud a. Akud møgani? Akud angwen. Kömi ge luggi Jwøk. Kömi ge luggi Jwøk. Møg-a Jwøk ba gøggi ji gen, a ne ngø a gwøg gen, ryäg-a käl kömi ji. Kipe gen ba kwäy gen ba pëjji. Kwäy. Møg-a pëj ki kwäy, gwøg ba gwøggi ji gen, ryäg bï-a kömi ji. Ge ja bënn ceth, ge ja bënn ceth. O ka kwan ji møg gen angwen. Ayøl-a rändhi gen. Ki jäggi gen. Ki jäggi gen. Ki okwërri gen. Ki jø töng gen. Alidh yïn, bong dhanhø ákyel kenyi ni, gele ji møg-a ba pëj, ma wiy wäg Jwøk. Kipe jal töng anan, møg-a ba møg Jwøk wiye ki töng, kipe jø töng mø pyet. Møg-a bï mal kenyi ni, møg ni ma ceg ki ba tyëng töng mø Jwøk. De ge cir, jammì møg-a göög, anan ge døg ngø, ge töng jammì dwaddi kì pëthi ji. Ji ni nan ji møg-a nyi töng gen, a ji møg-a kel, ji møg-a pwöny gen, ji ni kì da Jwøk. Ma kwany gen ma ngø, ma mal gen, ma dhøm gen. Ge wiy Jwøk. O meni ni, ba kwøb ma radar kì beri ji, møg-a ba pëj, møg-a bur Jwøk. Amen. Kinni, yï onen kì wangí. Yïn ocol ki nyacøl. Men-a ba okwër, nyathi kwër. Jamm-a nyi ngal, jwøk me path, kì yij pödhi wun, kì rej piny wun. O yïn, yï ba okwër, yï ba nyathi kwër. Jamm-a nyi kääl yi keng thyew. Ngädhi gen, nganyi yïn. Kì pänø ji ni ge kän ki jamm-a ki keng. Pathi jamm-a agøgø kì yeth ød møg gen. Pathi jwøk mø kwäj ge ban kì kany kwäj gen. De men-a ge wan yi keng ceg. Yi keng Jwøng-a cwäj. Kì jamm-a agøgø gen. Gø kan kì ryäg. Ni wa pödhi bøli ki kwan 16. Dwøg nu dø kööb. 16. 16. 16. Ka ya kobbi Jwøng-a Ácwääj Jwøk Israil kinni, Jeremiah, kal men opädhi cingi Nebuchadnezzar, ki göjji liny, ki käj ge ki rämi dëli. Anen, lïng, yäda møgø, møg-a dwaddi a kwøbø. Mø dwar gïn per ko teg thyew, ka bø ko bøla kayni. Ken ka rum e Jwøk löög kayni, Jeremiah nu jwang dhur kayni a rum. Mar nu. De nu Jwøk nu dø kööb. Jwøk yït en. Yït kipe ko ne lïng, kipe da mø ko dwaddi a kwøbø. Yï gï jwang pa mal thyew, kì bøli kwäj. Kì mø a lïngin, yït, yït. Gï ko rum e Jwøk kwøb. Ka ya köbbi Jwøng-a Ácwääj Jwøk Israil kinni, Jeremiah, kal men opädhi cingi Nebuchadnezzar, yi göjji liny, ki käj ge ki rämi dëli. Anen lïng, yäda møgø, møg-a dwaddi a kwøbø. Ji odøøg-a ki cungø, kì pödh okïdhe gen, kì räjji pyëwa. Ka ge dwöög-a piny men, ka ge obëëdø, yije bong gïn böggi gen. Cudhe, o ge bëëd gen ga ji-a, o ya obëëd-a gen a jwøøg gen. Pyëwa ócög e met, ki gïg-a gøøgi gen, ki gïg døj. Oge ócïb-a piny kì døøj, kì piny men. Wø ólwöbø ki gen, ki lwöbø me gïd-a thër. Yab-a wïy ki gøøg gen ki gïg døj. Oge ogöjji-a wør yi yan, ki pyëdhi gen bënn. Ongädhi gen, ku lug gen yan kedi. Pyëwa ócög e met ki göggi gen ki gïg døj. O ge ócïb-a piny kì døøj kì piny men. Gïg døj møg-a kwøb yi yan kinni omëggi gen, muuj-a muujø ni ka ákwøb-a bënn-a ryäg ceth, ka ákääl-a kömi gen. Ji ókööbø yi piny men ógöögø en-a ryäg. Keny bong dhanhø a läy päl men-a bëëdø kì yije. Ki kinni, omëggi tyëng Babilonia, de pwödh ba møg-a ódøg be ngewø kì pöndhni. Ji óngewø ki pwödh ceth, ka wäjji ngew nyi gwed, ka ge nyi thany kì nying tyëng abøli gen ngew. Gïn menani ógwøg kì myëri gøl Benjamin, ki myëri bädi Jerusalem, ki käddi Yudiya, ki käddi myëri kelli kïddi, ge ki myëri kelli kïddi. Ji ódwöög-a piny gen, ya Jwøng-a cwäj, ya rum kì kwøb. Bene anen. Ya rum kì kwøb. Jeremiah ákwäj, áyïd, Jwøk ólög, de nu pa mal thyew. Ma Jwøk nu rum. Anen, ba dyër ken ryäg óbï, de kööb ken ji ge ódøg ya dwöög, ge ódøg ya cong. Ótug kidi møgani, ge ódøg ya dwöög, de keny-a ódwöög gen. Ge ódwöög ge ba ji møg. Ge ódwöög ge ba ji møg. Ge yïëy, ya ge yïëy ya ba Jwøøg gen, ge ówëggi en piny møg gen, ge ódöj møg dwaddi ágöggi gen, ge óbëli yï gen, ge óyodi yï gen. Amen. Ge óyodi yï gen. Amen. O cen ce, ya Jwøng-a cwäj ya rum kì kwøb. Ya rum kì kwøb anan. Anan yï cuggi dhwööd. Anan yï cuggi dhwööd kì keny. Kiddi ge pyëw ko ram, ge kidhi yïn. Piny ópädh, de ge ódwöög. Ge ódøg ya dwöög, ge ódøg ya ki cong. Ge ódøg ya ki cong, kì pödhø kidhe gen, ki räjji pyëwa. Ka ge dwöög-a piny men. Amen, ka ge dwöög-a piny men. Ka ge óbëëdø yi jø e bong gïn böggi gen. Kì bang run 70 keny-a ódwöög gen. Ge óbëëd kì piny gen e bong gïn böggi gen. De gen thyew ge ókaabø ngew ki piny. Amen. De ókaabø ngew ki piny. Ki pane piny ókuj yïn. De yï ókaabø ngew ki piny, kì piny Cøl. Amen. Amen. Wïyi ke be gyer, ki gïn kidhi be gyer. Amen. De Jwøk obed ba Jwøge, obed ba jikøn. Amen. Obed ba Jwøge, obed ba jikøn. Obed ba jikøn. Opyëw gøn obed ócöge met ceth ki göggwa ki gïg døj. Amen. Ki pa ji møg-a ódwöög, ge ódwöög ki bän kì bøli ji møg-a áketh. Amen. Ge ódwöög ki bän, kì bøli ji møg-a áketh. Ba gïn mi myër car. Myër car. O, kì wi tung menani, ka kääl wa møgani yij bëëd miye dicängtïn. Amen. Yïd-a nyi miye kenyani, ángwen. Møgani, keløg ge okääl wa yij bëëd miye dicängtïn. Ji møg-a ying pödh me path. Møgani thyew ki bër gen. Ge bï wäg, ge kääl wäg a rac wäg kì piny. Ákadhi wäg. De keny-a wädhi kì wängani, pödh ni pödh ákadhi gen anan. Ba Jwøk, áyod gen. Kipe keny-a köbbi gen yi Jwøk kinni, tyëngni keny-a köbbi gen yi Jwøk kinni. Ge ówiy yan, o ge lidh ge, ge kedh gen, ge kedh gen, o yod gen, o ya wum gen ki jwøk møg-a mar path gen. Á men ngø, ya pär ki jwøk mø dwaddi gen. Mani cwøl kinni ge Jwøk köög kinni ji ówëggi gen. Amen. O ge myëggi gen. Kinni ba bëëd Jwøk møg-a yï wun ki mal. Ka wum ki yan á men ngø lëw. Ba Jwøk ni lëw. Á yan lëw. Áwëg. O yïddi yöö me myëggi gen. Anan ji møgani, ge kedhe ki dyër ge dhur wøg. Anan kì kunani, áyod gen kinni Jwøk á mal gen. Á ngø gøggi Jwøk møgani. Baban. Anan ka dwøg yi Jwøk, ge dwøg yi Jwøk ka pyëw ákyel. Ji ya kedh wøg. Ka ji ya kedh wu ben. Ka wum piny men ni ki tyel mal. Piny men a yi ka dhine di bedi nan. Ka wum ki pödh wun. Keløg yi yïng Jub. Keløg yi yïng Uganda. Poni di yïn. Ka wumi ki pödh wun. Ayøl piny wun, piny Cøl, pathi Junub. Bene kwan. Da piny Cøl. Angø nut. Ye Jubøn. Cakari pigø madhin. Ki gï cam møg-a cam yin. Ka wumi nam thyew. Men-a nuddi pani ni, ki nam men-a yin pödh wun. Bed-a dïngø. Yïn thyew. Ki dyër. Jwøk yod yïn kì kenyi di yïn anan. Keløg Jwøk yod yïn kì päl di yïn anan. Ba päl. Ama pathi mi. Keløg Jwøk yod kì kenyi ni. Kenyi odwøg yin yi Jwøk. Kì yij pinyi. Møgø ni, ba gen ogøg. Ongäyø ki keny ma døøj me thegen. Obed ngany wøw kinni Jwøng-a ágöög ki gøn, keny-a áying päl. Anan Jwøng ni na gø kääl en, de bï ka adwög-a Jwøng ni piny gøn. Amen. Jwøg-a mal en kì piny menani. Amen. Yeah. Amen. Yi me døøj gø wa. Mø Jwøk wa døøj akal kong, mø døøj e kwøb. Kipa ogen ni ngan wädhi ji møge. Møg-a tøg ngan yïd yïth mi ling, wiy oling. Kinangø kwøbbi Jwøk. Ni mi ga kwøb wa ki dhorun adek møgø ni ki kwøb tim røw. O ni mi ga pëjji nana kinangø nenni. Meni dwa yieb nyingi wøy. Kipa keløg nyingi wøy oyieb dhanhø ki dye. Ka yi piny Cøl lidh, o Cøl ki nya Cøl ki yöö me nenni Jwøk. Bugin me dwaddi me ki pödh med. Yeah. Gin ma dwaddi kì pödh med. Amen. Bø bong piny me gwöd kì ji pinye. Yeah, ba dyër. Me jat. Ba dyër. Piny ni ba gyëdh. Ki jam ben. Wa tung ben. Amen. Ba dyër. Ba dyër. De Jwøk, en a wëy wa, kene obëëd be jia kì wëy piny. Amen. O jama nenen, jama dwadden kì dhø cwiny gø pan mal ki bere. Ge yod wa. Ge bel wa. Ge bel wa. De møg-a cïj Jeremiah Jwøk, yi cøgen man okwøb kinni ki dye gø cöb ji møn gø bï be nyag. Wuta yi päl piny orøg. De gi köbben kinni angø, onyo, angø, bang gen. Bang gen. Angø, ngädh gen. Wa døg gidh kwan 36. Møg-a kwøbbi Jwøk. Ki bere ji møg-a tëë yïn, møg-a tëë yïn, møg-a ngi ji päl. Ki yöö men døg yï cong, wøng-a odwaddi kenyi døg odwöög kì piny gen. Ka ya köbbi Jwøng-a ácwöö Jwøk Israil kinni, Jeremiah, kal men, opädhi cingi Nebukadnezzar, yi göjji liny, ki käj, ge ki ram mi dëli. Anen, lïng, yada møgø, møg-a dwadd-a kwøbbø. Ji odwöög-a, odøøg-a ki congø, kì pödh-a kidhe gen, ki räjji pyëwa. Ge odwöög-a piny men, ka ge obëëdø yije e bong gïn böggi gen. Anen ji møg-a döög yi Jwøk ki congø, yi pödh-a kedhi gen bënn yi räjji pyëw gøn. Ba ji ni møg-a dwa lïng møg gøn. Ken Jwøk okööb. Jwøk okööb. Kì wø døøg e dwöög piny wøn. Amen. Ge odøøg-a dwöög. Ji odøøg-a ki congø, kì pödh-a kidhe gen, kì räjji pyëwa. Ka ge dwöög-a piny men, ka ge obëëdø yije bong gïn böggi gen. Cudhø ge bëëd gen ga jia, o ya obëëd-a yan a Jwøøg gen. Ge obëëdø gen a jia, o ya obëëd-a yan a Jwøøg gen. Pyëwa ocögge met, ki göög gen ki gïg døj. O ge ocïb-a piny kì døøj, kì piny men. Wø olwöbø ki gen, ki lwöbø mi gïdha thër. Ya pa wïy, ya pa wïy ki göggi gen ki gïg døj. O ge ogöjja wøri yan ki pëthi gen bënn. O ngädhi gen ku luggi gen yan këti. Ngädhi gen ku luggi gen yan, ku luggi gen yan këti. Pyëwa ócög e met ki göggi gen ki gïg døj. O ge ócïba piny kì døøj kì piny men. O ge ócïba piny kì døøj kì piny men. Amen. Keny-a døøg a pinye, wa ócïb piny kì døøj. Amen. Byere onieng piny ki ba wa dwöög ki wa yäng. Jwøk wøm yie yot. Amen. Dwøng-a wiy wa piny wa dwöög ko gøn. Amen. Wa dwöög ki gøn. Wa ko jaga jam kömi lab. Amen. Di wø jaga møg-a Jwøk. Yes. Wø jaga møg-a Jwøk. Amen. Gïg døj møg-a kwøbbi yan kinni, omega gen, mujø amuja, ni ka kwøb-a bënn-a ryäg ceth. Ka kääl-a kömi gen. Ji ókööbø anen, meni ba ji møg-a nuti nen, gi ying-a pyër. Ji ókööbø, yi piny men, ogöögø, en a ryäg, keny-a bong dhanhø, a läy päl, men-a bëëdø kì yije. Ba møg-a kömi ji na, thyew ki ber piny Cøl. O ji møg-a kööb ki ber bong ne kì piny Cøl. Ki kinni, omegi tyëng Babilonia. De pödh, ba møg-a døøg ki ngewø, kì piny ni. Ane ka løg yi pyër. Ki ber piny Cøl. Ki yöö ma nenen. De pödh a piny odøøg ki ngewø ki piny Cøl. De pödh ba møg-a odøøg ki ngewø kì pödhi ni. Ji óngewø ki pödh ceth. Ka wäji ngew nyi gwet. O mene thyew ba cïj. Keny-a okedhin. Yï dø a pek, bøli ji, a løg a jøg-a døng, a ji me nut. O yï kööb ken, kew men, ki kew men. Mene piny men-a kwany yan, a piny men-a ngew yan, a piny mia. Men-a gø gööb yï. Dø a bëëd a nyudhi, koro bëëd ba piny dham. Amen. De piny Cøl yøw, de ba piny dham. Ngan yï piny men ni kew mi ba keny ngø. Cam men ba wïj gulun. Ka løg a nyi wöw, nyi mïw. Wïj kew mi gø nen. En døde be da duob ba keny. Da be da luob kew mi gø nen. Ni mi caka be da køn nen. Kew mi ngan abud, abud nut. Kew nut. Kew mi gø nen. Kew mi be ngänyin. Kì piny men ni, ji óngewø ki pödh ceth, ka wäji ngew nyi gwet, ka gen nyi gwet, ka gen nyi thany, ki nying tyëng-a bøl gen ngew. Gïn mene ni ogwøg, kì myëri gøl Benjamin, kì myëri abädi Jerusalem, kì kädi Yahudia, kì kädi myëri kali kit, kali kidi, kì myëri kali kidi. Ji ódwöög-a piny gen, ya Jwøng-a cwäj, ya rum kì kwøb. Ya rum kì kwøb. Amen. Ji ódwöög-a piny gen. Ódwöög-a piny gen. Ji ócøl ódwøøg piny gen yi Jwøk. Amen. Pe Jwøk rum kì kwøb. Pe Jwøk rum kì kwøb. Ji rum kì kwøb. O ji ni kì kath gen gø kath yi ngany wøw. En ngø kì ba gwøg. Amen. Ngø kì ba gwøg. Jwøk raj. Amen. Jwøk raj. Yeah. Amen. Bi ni yal møgøn. Ni yal møgøn. Amen. Ni møgøn. Bene kena gak. Møgøn kena gak. Yeah. Bene ma. Aci piyo jo møgøn ni nyuam. Yeah. Møgø nen yan ba kene yi dhanhø men-a nuti kenyi de yïn anan. Ayøng yi kwale de yïn anan. Ki dyër, piny bënn ba mi Jwøk. De Jwøk da kaj ma cïb win kì bede ji. Pødh de yïn anan, path pødh wun. Da pødh wun. Da piny wun. De ngädhi Jwøk. Yi ji piny menani, ka yï ko mal Jwøk. Mapan. Amen. Jwøk møg-a nudd-a mal kì yethi pödh møgani. Kiti ken. Da ji ma nudd kì yethi pödh møg-a wädhi gen anan. Gen yiedh-a gø gen. Ba yiedh ma bëëde gøgø yi ji. Kanga be piny nuti thireny. Kanga be ji nuti be nwøg yi pödh. Yi pödhe. Wuok. Yin, idwa wil rumi, idwa de wil rumi. Idwa de wil rumi. Keny-a di yin anan wil rumi. Pa kwany jwøgi. Jwøgi menani. En odwøgi piny menani. Piny-a pyëwi nen ni pyëwi kinni pödh wun, pödh wun. Ka yï dhanhø men-a nuti pyëwi nen okedh wuok. Kinni wuog-a nen yïn a døj. Menani ba adøng-a run ákyel. Møg Jwøk ge path ki käjji gen. Yedhi wuog møgani ge kedhe be cyëg. Kiberi, yïn a col, yïn a nya col. Kipe møg Jwøk, ma kinni ji dwøg yi piny. Ji dwøg yi piny gen. Amen. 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 Ngi pa ba teka pa ke wuog mi ba kwøn piny wun, yedhi møni ka be cyëg. Yedhi møni ka be cyëg. Amen. Yedhi ba kwøn piny. De yï ngan-a wuog thyew. Keløg yï da keny ma, gima köbbi ni Jwøk kinni kunani kinni gwøg yï. Keløg da piny ma ngewi kì pödhani. Ngänyi wuog menani ba na cïb kì piny yedhi köt. Kipe keny-a obëën bøl kenyani. Jwøk keny-a köbbi kinni rum. Piny ni ongewi wëggen. Jammì gø kwany yïn, wun a kidhi be ngew ki piny, keny-a piny wun. Piny wun. Keny-a piny wun. Yeah. Kipe yï gø cädhi jing ga thyew thyew. Yeah. Keny-a ni keny-a di yïn dwaddi yod ki pøngø gïn gïn a ngewi kì piny kì kunani. Keløg da piny ma ger yïn, keløg da piny ma ngew wïn. Keny-a cäng obï, keny-a köbbi Jwøk kì bøl, keny-a ni rum ba keny-a døgi keji. Obëë ba gïn me thyew ma ngew wïn, tyëng-a piny møgani. Kipe piny ba cuggi ga lwøg-a tyëng yïn, a tyëng yïn mal. Ngewi piny ji møgani, o ngïnyi møgani olunyi kal thyew, kedhi piny wun, be ngew ki piny mi. Be ngew ki piny mi. Ba gïn pe wa teg ni be, møgani ngänyi yie. Ángø a köbbi ni Jwøk ni gwøg gïn, yi bøl keny ni men. Kipe kwø dhug meg. Kwø dhug meg. Ji møg thyew gø pej kende piny, piny ba piny o ci a ngew di nan. Ma keny-a cuggi ger, jam ger. Jam ba jam ger. Gidwa ngew. Gidwa ngew. Piny ba pinyi. De ca piny ba pinyi thyew. Kipe keny-a bëëd kew ku jiji. Ma kew gwøgø. De jam ba jam o ger yïn. Gidwa ngïny. Gidwa ngïny. Gidwa ngïny. Ngïnyi ra dhøg mi dhømmen. Ngïnyi ra dhøg mi dhømmen. Jang-a lam pinyi mene dwaddi gini dwaddi buli yï. Bagi per ko tek. Yeah. Bagi per tek ko tim ro ko tung ne ben. Kipa yï da be e yï ciek ke je wai, ke je rum, ke je del, ke jam thyew mo gogin. Kipa ngany wa ken ngini la dog mo dumen. Kipa chagi dwa ke ba gyar de chiang, o chinge bong gi piny. Ger ni ba ke bøl gøn. Ba ke bøl gøn. Cang yi ji wëg piny, cin piny anen, piny ba mi. Piny ja gwøg ba witur. Kipe, wøl obëëd. Wøl obëëd. Wøl obëëd yø, ca dhil ger. Di ba gi per go tek keny ni keny, di yïn thyew kwø tim rømø ni. Jammì gwøg dwa bëgg nut. Kipe ni mi ga köbbi wë Yëso kidhi wun døj. Kine men-a ceg ki ger. Ere en ocungi ki bur opec, kene keløg yod alwäng men-a otye kun ger. Ayuu ceg ka ocog ba ngäg. Ba jam per ge tek, kun ge be ge ngänyi yï. E gin kidhi ba gwøg, gin kidhi ba gwøg. Cang e pon pag men bedi thyew. Keløg yï bi ja kire kunani. Pije ri ki run møg-a bedi ki pon ni, ki kire men-a kire yï. A nginyi ding a wiy yï. Ba ge ko duog yï. Ba ko duog yï. Ge ko duog yï. De keløg wang-a wädhi kunani. Yïri ko ko bi ya ngiewa ke kany ni, kipa jwøk ko da ka ngatini. O ka ngatini me jobe ba run, ka ngatini me jobe ba run 5, ka ngatini me jobe ba run 20. Ka ngatini me kunani. Angø a gwøg gïn kì yï run møgani? Kipe keny-a obëën run 20, run 30, run 40. Run a bëëd kì yï odar menani, kì yï pal menani. Angø nud obëë ba nyudhi kì yï nge pønani kì run møgani? Dagi piny mar e cungi bur ki kam ni keny ni ken gine ni. En lunya nge wok, en okum utho ki ngieny. Mene doge piny won. Eye chadere ati nya. Mene nu ba tim raw thiew. De keløg yud oge chingi ga pier, ni ka bene chingi ba pier run, run møg-a poth. Bugin ma gwøggin, bugin ma igo loge igon. Yi ka bi luny re jiang, re jama ojur kun ne thiew. O ba døj kiberi. De run akel mene bola en, ba gin per go tek. O re rang in thiew, kinni angø anut ki yi. Angø chu yi gwøg, o re timin. Ka lugi ba akut tyel mal, ka lugi ba ryew akut, ka lugi ba dag akut. Angø nut? Odamari. Odamari. O angø nut mene ni thiew? Ni mi ka kobo, ni mi ka chibwe lebe Jwøk. Ye cha rum kini dhanhø me kobi a kanyini. Oneni an ki juruma. De wi moni köbbi yïn kinni ji møg-a kønyin kì pödhe. Da ji ma gögin ki run me ngeny. De ji ni ri gin oløg gen. Ceng odøg yin yi kanyini. Yi døg-a pödhe yi rum kini da ji ma kønyin ki kam møn-a ben gøn. Yi okädh. E ceng yi bong gi piny bøl kanyini, a men-a ceng yi othum, anan okääl tur pyëw kì yïí. Kipe jini, møg-a göggi yïn, ka ma bëëd yï ca gwøg yi göggi gen. Ri gen, nuti ki løg gen. De keny-a okedhi yïn. Keny-a okedhi yïn. Ama kunyi men-a nyi kääl yïí. Kunyi men-a ni, o ko mäg-a keny ma laj. Anan, okäl-a ywøg kì yïí. Kinni yï göög ka gwøg kì dï yøw. De dhudh mal, ka rumi døg gwed yïn. Amen. Amen. Olëg møg-a jø thie ba gïj per gø teg, kipa cang mi a köbb-a yij møg-a ying pödhi bwöny ka tum. Møg-a be gïra piny, ma ngew ben. De cwag-a jø be ba lïng. Kin bene bøl keny ni, ngewi ji møgani, kwany nginyi ka yï døg yi piny wun. Yï be ki ba lïng, gïdhi ka cir ka wøg, yi jammì ka cwøk. Wøda ji møg-a mø yï gïdhi wör ne, pödhi ákyel yi. Ge ca böggi ngew ki gï piny, kipa orum, kin lö men-a kïr yan, kipa piny ni gø kwany. De ka kïr yïn kidhi dwød, yï ca kïr møg-a ne ge wäthi run 20 opönhø ni. Gïn wu ki ca kïr. Nginyi møg-a kïr yïn møgani bënn, a ke wøg. Bong men-a yudi kì bang gen. Kini pödhi ma path yï ca kïr. Bong gi piny, investment ni cwøl bang gø dhø caba. Ba løg kì piny onywøl. Bong piny ma gwøg yïn men-a ke be nywøl, ki beri ma løg yïn. A ba ma kwany yïn, ma ngänyi kì da, köögi men-a obi kal-a bang gø men-a løg yïn. O ke be nywøl ki beri dhög meg, o be ngänyi yïn, kì men en a nut kì ya. Gïn en a nut kì ya. Ba jammì per ge teg. Mø wa ji ceg wa be nyi rum ki ber møgani. Oro mø di ceng tim. Di mi ga bene ceng, oro yin piny en ki dwøj men-a ni. Ji rum ba kwø jammì dwa ngew ki ba kwø ceng ni. De ge ba rum kinni angø cwöb, yi ceng dwøj ákyel, run bï bøle. Yi køny dwøng køny bënn en. Jammì áwäth bënn, ki jammì ágøgge bënn. Ágø røm, kì yij ceg run men-a obi. Ba jammì per ge teg, kinni ri be ba rang-a yï kì wø tung nön ge bënn, e ri tïmïn, wø tung ni ge bënn. Ko bene wø tung ákyel, yï ko päy piny, yi gï piny. De wiye wum akwøb, di dwa ywede kinni angø akwøb yi Jwøng-a ácwäj, akääl yi gøn. Kiberi. Kiberi. Amen. Amen. Wø døøg yi dhø wör. Wø pang wø cie wa ki kwäj. Dunia Media. Nyinya pede kutibwa itar, de nyabwa wiye, wo yiden ki jamm-a jaadwa. Wø yïël yi yïn ki jamm-a abalwa. Ba dyer, wø wïy wøn, yïn a ba wïy laab. Ba yïn a nyi kööb, ka bong dha me nyi kööb, ka ba ngi, ka røm yïn ki kwøb. Yïn ka kööb ki ya wïy laab, yi Jwøng-a cwäj, ya røm ki kwøb. Jwøk wøn, ba pwøj mi døngø døg wun, døg yïn, kipe ki dyer, yï pwønyi, o cwaggi olëngi wøn. Ni ka pyëj wøn yi nyathïn me ka wäg, kinni Jwøk ni kööb? Ba dyer a kööb wø en, ba dyer menani en a ngänyi wøn kinni yïu kööb. O møgani gïn-a thyer yïn. Keny-a köbbi nyigi kì leb nyari, kinni ka pëggi piny kì bøl Jwøk, e yï kömi møg pyëwe bënn ka köbbi yïn yï bu dhwödh. Di pëggi piny ka yï lïngi. O ka lïngi yïn thyew. Kinni yïdhi keny-a rum yïn ki kwøb, ka kø kinni møg-a en, ya rum ki kwøb. Jwøk wøn. Ngadh. Cøl. Gen-a thyer wø yïn. Kinni wiy yï ngadh gen. Yï ngadh gen yïn a jwøk. Wiy møg-a yï lïngi gen. Møg-a kedhi käj, møg-a pedhi bënn. Jwøk wøn. Wiy cwag yï lïngi gen. Wiy cwag yï lïngi gen jwøk. Kwøb thyer yïn rädh. Ni ka cägi, i wänyi men-a tïmi köbb-a yi kwøbb-a. Rädh me yïddi run 10 kì yij law. O pwäyi piny, a rädh me yïddi run 11 kì yij law pa thyew. O kwäj ki ber rädh. Kinni wiy yïdhi o gyëdhi yïn. Ka wiy pyëw gø wëggi yïn. Kipe keny-a ójaggi pyëw gøn. Ji møg-a kööb kì yïdhi gøn. Pyëw gø bëëd da ngïj. Yï bëëd yï kööb. Yï nyudhi en dyërø. Ya kwäj ki ber gøn. Kinni wiy o kööb gïj men-a ba dyërø. Ki dhanhø men-a óbï be kwøb ki gøn. Yïn wuö wiy wøn. Ka löggi en, wiy ólöggi løg-a yi dyër mi, wiy yï ówør en. Ka wiy ólïdhi ngäj gø thyew. Kipe rädh men, men-a run gøn ba 10 kì yij law. A bëëd da kwøb ma kwøb. I jal töng Isaiah. Kì ber. Kinni da cyäng men-a óbï. Men-a ótëjji yïn. O kwäj ki ber rädh kinni wuö. Ama árum yï gyëdhø ki rang. Árum yï gyëdh ki gwed. Wiy wänyi yï bënn. Wiy wänyi yï bënn, kipe wänyi ni, da me gïr møn-a dïdï en kì rëj gøn. Ni keny-a köbbi nyari kinni, a døm yïn ki yïdh me bän kì yij wänyi ni, a nëngi ki mädhø me ngeny kì yij wänyi ni, wiy møgani thyew, gø gen. Kì ri rädh wuö wiy wøn. O kwäjji thyew ki ber jäg, jäggi Cøl. Keløg ge jäg-a yethi kangge møgí, a ge jäg-a yi yij pödh, men-a cwøl-a Junub Sudan, a ge jäg-a cøød. Jäggi ni bënn wuö wiy wøn, ge cwøl ge ba wäddi Cøl ki nywøl Cøl. Gen-a thyer wø yïn, kinni wiy lan men-a nudd kì yï gen, wiy lan men-a ni, kïdhi rub ákyel. Men-a göög gen ki ber Cøl. Göög gen ki ber piny. Men-a cwøl-a piny Cøl. Piny ni thyew wuö wiy wøn. Pädhi ji, møg-a nenni yïn an, e ge tyere kedhi pödh ákyel. Pödhi gen, piny gen ba penyø yi gen, wuö wiy wøn, wiy cungø ki bøli piny ni, ki ka köbbi ki ber piny ni, wiy yï kööbø, ki yethi pädhi gen. Ki ber piny. Kinni piny dwaddi yïëyø yi gen. Piny gen, dwaddi yïëyø gen. Ba gen ókööb ki ber piny men ni wuö. Di yïëb yïdhi gen. Ka yebe nene gen yïn wuö wiy wøn. Dhanhø men óbï be peg piny ke jwøk, be lïng wud meneni. Kibang ka bëëd kinni bøli käjji pan kì kömi läb mi ka cwäj ki yïn, wiy yï kööb kì gøn. Ka cwaggi, møg-a lïngi nyari, wëdhi gø lany yïn. Møg-a lïngi yan, wëdhi gø lany yïn. Møg-a lïngi nyigi, wëdhi gø lany yïn. Wun wëy wud bënn, mø ókony. Wu muj ka ber wøn, kinni ókønyi wun, konyi men nud ki ber wøn, men-a ba yï wøn kinni ókääl wun, men-a kääl pan mal ki ber wøn. Leny bënn møg-a nud, anen ki ba leny, wun wëy wud mø leny, oro wun, käjji bënn møg-a dwaddi kinni leny ónyag, kinni leny møg ni bënn, thuru ki piny, wod ki wäg, tyam møgen, kì nying wë Yëso. Amen. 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 Pwøj-a mø jwøk. Amen. Dhwøng ba mi gøn. Amen. A wu ba pwøj pa dudun ko wøn. Kì mal cäng jwøk. Kì ji dwøj kol. Pwøj-a mø jwøk. Pwøj-a mø jwøk. Pwøj-a mø jwøk. Jwøk ogøg, okööb. Ogøg, okööb. Dwaddi wa lïng, waddi wa ngij gwøg mi gøn. Ngäj møg-a nud kì yij wøn ba cäng wø bïj, ba cäng dwøj 12. Ba cäng men-a yïëy yï wøn kì dhø rul bënn. Kì ba cäng pwøj. Wø rwöm wïta wïye, ceg kì kwan cäng 10 kì mwøl kì cäng menani. Yi cäng pwøj kì pa da jammì bënn. Da jammì mø gïï, mi pwøj-a jwøk. De cäng ma yïëny wøn, a ba cäng mi pwøj. Wø rwöm wïta wïye, kì cängani. Kì cäng bøle. Wø rwöm mø rwet, kì cäng gwøg ádäg. De cäng wø bïj, be ba cäng pwøj. Be ba cäng pwøj. Be ba cäng pwøj. Na ko pal ga tek. Amen. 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 Cäng pwøj. Amen. Wø ngäj møgani gø bï wø kì cäng bøle en. De wø ngäj wun en ken cäng gwøg ábïj. Men-a bøle en a yøl cäng dwäy 12, yi dwäy Kol, be ba cäng pwøj. Be ba cäng pwøj yi. Cäng, døg-a Jwøk pwøj. Jammì gø kì ji run menani. Jammì døng. Jammì døng. Ge ba ceg lwøb ge bënn, da wø rwöm wïtaw. Wø rwöm wïtaw. Wø rwöm kì, wø kani. Yeah. Kì yïn thyew, de pyëw ba ceg yï kì mø pwøj Jwøk thyew kì yi run menani. Menani ba dag run. Amen. Mi pwøj. Amen. Yeah. Dag run mi pwøj. Yeah. Amen. Amen. Wø nywag wø ba kut. Ngäj me myër, kì en mi bi wïtaw. Wø nywag wø ba kut. Wø nywag wø ba kut. Pwøj-a mø Jwøk, odhøng ma mi ran. De, yeah, ba dier. Yo, cuk ko kayni. Ri madhun, wø yïd kedi kì ørgwet, cäng gwøg ádäg, wø yïd kì wïta wïye. Kì cäng gwøg ábïj, kì wïta nywag, a yøl wïta pwøj. Wïta pwøj. Wïta pwøj, wïta pwøj. Cäng, kwan cäng 10 kì ri wøn kì mwøl kì keny. Kì yï ba. Kwan cäng 6. Kwan cäng 6 tyëng ying pwødhe. Tyëng pwødhe. Yul yïn di thyew pandi yïn ba bera dïngø. Amen. Tho car. Amen. Da riw madhun. Wø yïd kedi, wø yïd mer mi Jwøk, kì mar mi gøn wø kwayen, wø koren. Gïl wïda kedi.